Iya. Kena mau tahu lu nih. Bismillah akke' lette'mu, Patiha pelli'amu, zandawamu, la ilaha illallah. Nadia. Bismillah uru sitatta, uru sioatta. Mamuare'i naporio nyawa dua. Nawa, laeng toi tia rita, pandenna to Ba'barura. Runu kerona, satinja pellasana. Nawa, turang i naung di limbong, elo'na tomabuweng, besoi dai', elo' dua-duatta. Elo' ni. Da muanna ri ate muandi, moa' ari arindi, boro petuyu' bisa pekkoliana. Weh, Ramadan ni, weh. Janganlah engkau bersifat baterai. Habis setrumnya dibuang di tanah. Bersifatlah engkau batu karang di laut. Dikira ombak tidak bisa goyang. Nadia, jangan percaya mulut lelaki, pandai menggoda si anak gadis. Nawa, inai iti' sangamu, inna oroi woyammu, melo'a' leppang tandi-tandi mandundu. Oke, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut.